Mơ̆ng anei kâo kkuh lŏm bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing, mnĭt anei kâo mei kiăng pơdŭng đĭ hŏng klei ruă ruê. Kơ bi bang knŏng djuê mnuih hdĭp mơ̆ng tơña Dega ta tŭ anih tơdăp ngư tih. Ră anei lŏm ta tlei hdră ƀing phung Yuăn ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta lŏm nĕč. Lu črăn lu lan hŏng klei brei ta ƀuh klă kơ tlei anei. Yua anăn anei lu kơ ayŏng adei ta, ană čar kmar ta, tŭ lĕ luh, leh dŏng tŭ hmư̆ tui hŏng klei hiăp Yuăn, mdêč mdar. Leh dŏng tŭ lĕ luh, hŏng mĭt wa ayŏng adei ta plư hŏng bruă mă, leh dŏng ngă hŏng ia tơpai. Leh dŏng pơčrŭt nao hŏng tlei keh koh pơhil tơdruă. Yua anăn anei brei diih thâo kơ mei kiăng pơdah brei diih ƀuh klă ayŏng adei mĭt wa. Anăn yơh mâo ƀing knŭk kna ñu prai kơ lăn ala, prai phŭn ktar bi blang lŏm ta ñu jah hĭ kơ ană ƀuôn sang ta pla leh. Giăm sa ƀơ̆ng leh. Yua anăn tlei anei bi bang ih ƀuh ih ană ƀuôn sang ta. Tơdah ană ƀuôn sang ta soh, ñu mpă, ñu mă, ñu pơkra. Ñu mă čăm biêng, leh tăp năng ñu pia nao krư̆ đa tăp năng truh tlei jih. Pơ kơ ƀing ñu, ƀing knŭk kna kơ ñu pô, pơ tơdah ñu soh, ñu mpă đa ƀuh. Ñu phak mơh, ñu pơkra mơh, ñu čăm biêng, ñu krư̆ mơh. Ñu mâo krư̆. Anăn lĕ, tlei anăn lĕ, ñu klang kâo, ñu lĕ anăn, pap brei. Pơ ană ƀuôn sang ta mâo pap, nao năng krư̆, nao tlei čăm pơjing, tăp năng prai, drei čiăng kơ yơh. Yua anăn mâo hriê tăm dih, kơ mei mâo mă. Čă anih. Pin čpưh dih, mâo. Lăn ala gơ̆ ngă tŭm pluh thŭn leh. Gơ̆ pla ktor, gơ̆ pla bi blang. Leh dŏng ƀing knŭk kna, ƀing kiểm lâm. Bê anei čŏng čah čih hma gơ̆ anăn. Hma gơ̆ ngă anăn ƀu djŏ prŏng anei ôh. Sui leh. Yua anăn hŏng tlei ñu prai, drăm kơnăm ană ƀuôn sang. Hiăm pă tlei bhiăn kơ ñu. Hlâo ñu nao prai, ƀiădah ñu lĕ hmư̆ pô sang mơh. Ƀiădah ñu nao prai tlĕ. Yua anăn tlei anei mei kiăng răk brei ih thâo, mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing. Tui ih mâo ƀuh leh, tlei, rup pă tlôn anei ih ƀuh. Mei pơdah pă tlôn leh lĕ, rup ktor, ƀing, bi blang gơ̆, ñu čŏng čah hĭ anăn mei ƀing kiểm lâm ngă. Pui tơdah anei anăn djŏ tlei bhiăn ñu mơh. Yua anăn ñu mă bruă leh lĕ ƀu djŏ tlei bhiăn, kơ ñu pô ñu mâo ngă ôh. Anăn anei mơ̆ng anei pnăp mĭt wa, mei pơdah brei ih ƀuh, thâo pơklă. Tlei bhiăn ñu pô, pơjing kơ ñu pô mơh. Ƀu mâo pô lĕ ôh, pơjing kơ ñu. Dăng tơ ñu, dăng tơ ñu, bi dăng tơ ñu. Yua anăn kâo kiăng răk kơ tlei Yuăn ƀiă, brei đa ƀuh kơ tlei bhiăn ñu mâo tŭm dăng. Yua anăn. Akŏ ñu, hiăm pă, ñu mâo lač, akŏ ñu anăn, tội phá hoại tài sản nhà nước và công dân. Ñu anăn dua. Anăn yua kơ ñu mâo pia ñu lĕ anăn tội phá hoại tài sản nhà nước công dân. Anăn tlei bhiăn anei anăn ñu ƀu djŏ, ñu tŭm riêng kơ ñu ôh anăn ñu. Tlei bhiăn anăn tăm ană ƀuôn sang ta. Mâo ană ƀuôn sang ta kah. Mâo knŭk kna. Tơdah ƀu mâo ƀuôn sang, si tơ mâo knŭk kna lĕ. Anăn anei mĭt wa brei ta thâo pơñen bi bang bruă ih dlăng hdră tơ ñu ngă. Yua anăn rĭm hruê mông, rĭm thŭn blan ta hdĭp hŏng knŭk kna Yuăn sui leh. Ta hmư̆ klă leh bi bang bruă hdră kơ ñu, hdĭp hŏng ta. Leh dơ̆ng ñu lăng ană ƀuôn sang. Ƀu yôm ôh. Tơdah ană ƀuôn sang soh ñu mă pơjing. Ană ƀuôn sang soh ñu mă krư̆ čăm biêng tăp pơjing hlâo. Pơ ƀing knŭk kna kơ ñu pô ñu soh. Arăng krư̆ mơ̆ ñu. Ñu soh arăng pơjing mơ̆ ñu. Ih ƀuh yơh, ƀuh mâo. Yua anăn ñu yua tlei soh, hŏ, Yuăn, tlei Jrai lĕ prai drăm kơnăm kơ ană ƀuôn sang. Anăn yơh, kiă tui tlei bhiăn, tơdah ñu kiăng prai drăm kơnăm ñu khŏm mâo hră. Ñu pơdah lăn anei lĕ ñu thu hồi. Yua anăn lăn nhà nước ñu thu hồi. Hlâo ñu thu hồi hiăm pă ñu pơdah brei kơ pô sang. Pô lăn anăn. Pơdah pô sang čơ lăn anei lĕ mei thu hồi lĕ mei tlă đom ih tŭm drăm kơnăm ih ƀăng hma ih, tŭm pluh thŭn ih ngă, leh hma ih anăn phŭn, hlăp leh blang ih, ƀiădah phŭn ktar ih, tơm ni mei tlâo mei tla, leh anăn mei čô. Čô khia lăn anei, leh dơ̆ng mei čô djuai mnơ̆ng mnŏ kăn dơ̆ng. Ñu jưh klei bhiăn biă. Pơ anei hiưm pă, ƀuh mâo ôh, dăp, ñu čŏng jah anăn yơh. Anăn tui ih ƀuh rup pơtlon mĭt wa. Rup pơtlon hiưm pă lĕ, tơ ih dlăng. Găl mơh hă. Anăn kâo kiăng răk ƀiă kơ tơlơi Yuăn mĭt wa, ƀuôn sang. Anăn ñu lĕ ba tơlơi phiăn kơ ñu pô, ñu lĕ anei. Quyền được giữ gìn, bảo hộ về tài sản bản thân là một trong những quyền được pháp luật bảo vệ và hợp pháp của công dân. Ih ƀuh yơh. Pô ñu pô yơh prai trăm knăm. Tui ih lăng rup pơtlon lĕ bi ñu pô yơh. Kiểm lâm yơh. Ñu čŏng jah hĕ ƀing ktar kơ. Anei ñu lĕ, lĕ anei ñu mâo lĕ bảo hộ ñu lĕ. Anei yơh, kơ ană ƀuôn sang ta. Dah ih nao pă să, să lĕ pă huyện. Pơ tơdah ih nao pă huyện. Huyện lĕ pă tỉnh. Ih nao pă tỉnh, tỉnh lĕ trung ương. Pih yơh. Pih ñu nao hăp pran yơh, knŏng ñu hiăp, hiăp lĕ hiăp ñu đuč ñu čih jưh yang tei. Ih ƀuh yơh. Tal dua tưng ñu lĕ, kdrêč dua. Không một ai có quyền hủy hoại tài sản của người khác. Nếu có người cố ý phá hoại, công dân có quyền tố cáo lên các cơ quan chức năng để bảo vệ quyền lợi của bản thân. Ih ƀuh yơh. Anei ană ñu quyền anei yơh, ană ƀuôn sang ta tŭ mă anei. Săm hiưm pă, ñu pơdah pơ mâo, ñu ƀuh mâo pơdah săm ta ôh, ñu pơdah pơ pih păng. Anăn tơlơi anei mơ̆ brei ih ƀuh klă. Hủy hoại tài sản là gì? Tui ñu đặt câu hỏi brei ta thâo. Pơ tơlơi lĕ knŭk kna ñu kiă kriê kơ ană ƀuôn sang pô hlei prai trăm knăm pô lăn ala kơ ană ƀuôn sang. Leh dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang ñu mâo tơlơi tui. Leh dơ̆ng phŏng nao. Ƀing kŏ prŏng kiăng pơkra pơ tơlơi anei. Săm ră anei ƀuh hŏ. Anăn ñu lĕ anei, hlĭn tlâo. Rĭt tlâo anei. Hủy hoại tài sản là hành vi làm cho tài sản của người khác bị hư hỏng, không một quyền nguyên vẹn như ban đầu. Thiệt hại đến mức làm mất đi giá trị. Yua kơ ñu lĕ, tơlơi răm rai, rơngiă hĕ pih păng kơ trăm knăm kơ ană ƀuôn sang kiăng yua. Ih thâo kơ ană ƀuôn sang ta kơ kiăng yua. Ktơr, bi blang, bi dai, ta ih yua anăn tơlơi hdĭp ană ƀuôn sang. Pơ ih nao prai nao čŏng hĕ. Kơ ka ƀuh mă pô. Ka ƀuh pơngia ôh, ih nao čŏng, ih nao čuh hĕ kơ lĕ ih nao. Čah čê hiưm pă. Anei ñu ană ƀuôn sang anăn. Mâo tơlơi hdĭp mơh. Pơ ană ƀuôn sang mơ̆n pa yŏng pă. Kơ kiăng đĭ piar yơh, ƀu djơ̆ kơ alah ôh. Pla ktơr, pla bi blang, pla lu ta kơ pla mă ih nao čah. Pơ ih lĕ kơ mluk mgu. Knŭk kna lĕ cộng sản, cộng sản đây lĕ người dân không biết làm ăn ñu lĕ, lười biếng ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Săm anei nao pla, pla leh. Knŏng tơkơn dê ƀơ̆ng pô đuč, ñu nao prai hĕ. Hiưm pă kơ tơlơi anei. Mâo quyền lĕ kơ nao pla pla, mâo giá trị mơ̆ nao pla pla. Nao pla knŏng ñu kia. Anăn anei lĕ knŭk kna cộng sản hă anei lĕ ƀu djơ̆ ñu nao pơdjai ih ƀơi anăp ôh. Ƀu djơ̆ djă thŏng ƀiădah pŏk ôh ñu nao pơdjai ih, djơ̆ phao ñu nao pơdjai ih. Knŏng hă anei ñu pơdjai ih mơ̆ng tơlơi mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua anăn dê wa. Leh dơ̆ng, ih ƀuh. Anei ñu lĕ anei. Tính năng công dụng của vật thể pi păng hăng trăm knăm. Tệ hơn, hành vi này có thể làm giảm đi một phần giá trị của vật này hay thêm các quyền con người được sống mất đi. Yua dah mă mơ̆ng ñu ngă anei yơh, mnuih ƀuôn sang ƀuh mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kăn mâo trăm knăm, kiăng hdăp hdĭp grăp hrăm hmông, mơ̆ng anăn ană ƀuôn sang ta djiê tui, luč tui, rơngiă tui yơh. Ih ƀuh yơh. Săm ñu lĕ jơlan sa lĕ, truh jơlan dua, jơlan dua anei ñu lĕ hiưm pă. Knŭk kna kiă kriê, ñu lĕ nhà nước, ñu lĕ bảo hộ. Anei ta ƀuh ñu bảo hộ mơh. Brei ih ƀuh lĕ ih lăng tơlơi phiăn ñu yua anăn bộ luật hình sự anei. Anei hiưm pă ană ƀuôn sang hă prai kơ ñu, ƀiădah ñu prai kơ ană ƀuôn sang. Pơ ană ƀuôn sang ta hlâo dih hoài nghi lĕ mâo anei hiưm pă ană ƀuôn sang ur krao. Ñu ta lĕ mâo pơmang xã ñu đuč. Ñu ta lĕ mâo pơmang tỉnh ñu đuč, ñu lĕ phá hoại tài sản của nhà nước. Krư̆ đa 10 thŭn. Ih ƀuh yơh. Tê kâo pô mơ̆ng anăn leh hiăm bă, 13 thŭn. Hiăm bă kơ leh anei. Ƀuh mâo anei čŏng čah mâo kơ ôh, yua ñu ngă ƀu djŏ ană ƀuôn sang ñu, ñu đi biểu tình ôn hòa đuč. Ñu rơkâo hăng klei keh kal ñu hai bàn tay trắng đuč. Ñu wăt tơkai drei tơngan đuč, ñu pă xã, ñu pă huyện ñu dih. Samơ̆ ñu lĕ ih lĕ phá hoại tài sản của nhà nước, ih ƀuh yơh. Pơ anei ñu pô yơh prai lăn ala čŏng čah hĕ. Mă brei kơ ană ƀuôn sang ta, hiăm bă drei ih dlăng, ih ƀuh pơtlôn. Găl mơh. Yua anăn brei kơ ană ƀuôn sang ta pơñen, lăng klă ƀuh thâo. Djŏ, kơ pih păng, hơdră kơ ñu mơ̆ng ngă, hơdră anei. Črăn pă, lăn tlâo anei dơ̆ng ñu lĕ. Có rất nhiều người, nguyên nhân dẫn đến tài sản bị hư hại trong một những quyền phân phối vật chất vì người dân được sự cuộc sống không ai tước lấy. Pơ ñu ngă tơlơi ană ƀuôn sang ta ƀuh mâo tơlơi hdĭp leh anăn ñu kiăng mă hĕ tơlơi hdĭp ană ƀuôn sang. Ƀuh kiăng hŏng tơlơi bhiăn ñu lĕ ƀuh mâo pô lĕ yơh kiăng prai hĕ. Kơ mô tô ană ƀuôn sang ta, ƀuôn ană biă ta, ƀiădah ayŏng adei ta huă asei ñu mă hĕ, mâo asei ñu dlăm hĕ. Anăn ñu pơjing mnuih hĕ, ƀuh mâo pơjing mnuih. Anăn chính thể lĕ ñu pơjing mnuih. Ñu pơjing, ñu lĕ pơjing mơ̆ng tơlơi hgăm, săm ƀuh mâo tơlơi hgăm ôh. Anăn ñu brei ta ih ƀuh mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Lui păng hơdră kơ anôk ană ƀuôn Yuăn anăn lĕ. Lu lă, ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta. Ană ƀuôn sang ta ka ƀuh. Hơnei tar ƀar mnuih ta ba plei, đuĕ hiu plei dih, đuĕ hiu plei anei, yua hŏng tơlơi hdĭp. Knŭk kna Yuăn, ñu ngă sat. Ră anei ih ngă bi blang, ñu čŏng či bi blang ih mơh, ñu ih pla kơtor, ñu čah kơtor ih mơ̆n. Ƀơi lăn ih hdĭp, lăn ih mâo yơh, ñu prai. Ih bi kdơ̆ng hăng ñu lĕ hiăm pă, ñu lĕ đất, đất của nhà nước, ñu lĕ ƀuh yơh. Nhà nước có quyền, ih ƀuh yơh. Không phải đất của người dân. Dân quản lý. Ñu lĕ. Ană mnuih ƀuôn sang lăng đuč. Sa lăn lăn ană, anôk ană kơ ñu pô. Yua anăn ayŏng adei. Anăn ta ih ƀuh kơ yen thâo klă hơdră kơ ñu anei. Djŏ mơh hă. Ñu mă bruă ñu prai kơ ană ƀuôn sang ta. Anăn ayŏng adei ah, anăn kâo pap ñe, pih păng kâo tlaih čŭn dŭm anăn, kâo tlaih bhiăn kơ ñu, leh dơ̆ng ñu mâo prai, ih mơ̆ng lăng rup pơtlôn anăn lĕ ñu mâo prai, tar dai, kơtor, ană ƀuôn sang, ană čri pê ta hdĭp. Ƀuh mâo tơlơi hdĭp tar anei, tui čŏk hia grăp hdĭp mơ̆ng.